Pawng sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga myit ni? Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC, mu na kyik hkan magam dap kaw nna, KBC nsen mu na online sumri lamang hpe shapoi ya nga ga ai. Ya dan kaw na, 2019 ni August shata praw 2 ya du hkra lu la ai shiga ni hpe, ngai Chyinyu Ja Nu Pan kaw na hti shana dan dum mat wa na re. KHCC hte NRPC hkrum ai shiga. Kachin Humanitarian Concern Committee, KHCC hte NRPC, Myen Asuya Hpung ni gaw hpyen yen ni tinang a nta buga de shinglum ai hte wa lu na matu, hkrum tsup bawngban hpawng hpe, 2019 ni July 24 ya shani Naypyidaw kaw bawngban lai wa sai lam chye lu ga ai. Bawngban hpawng hta myit hkrum da lu ai lam ni gaw, tinang nan dawdan nna, tinang a buga de wa mat makang sai IDP ni hpe asuya kaw nna lit la karum madi shadaw na, Myitkyina, Waimaw, Manmaw hte Nmawk makau hkan na hpyen yen ni hte sa du hkrum shaga ningmu la ai lam hpe galaw na, hpyen yen ni shinglum ai hte tinang a mare buga de bai nhtang wa lu hkra, Jinghpaw mung hte mung myit sumni ga hta machyu nga ai hpyen yen ni yawng hpe, bung hkup lu ai R and R Plan, Return and Resettlement hpe ka nna, seng ang ai asuya lahkawng maga de tang madun na lam ni hpe, myit hkrum bawngban lai wa sai lam, Sara Hpauyam Hkali, KBC Bawng Ring Magam Dap Hpa-awn kaw nna shiga na lu ai. KBC kabu gara shiga hte sasana magam dap shiga. KBC kabu gara shiga hte sasana magam dap kaw nna woi awn galaw ai, Sinpraw hkran sasana hte seng ai, bawngban hpawng hte, Ginwang Kasa Hpa-awn ni a hkrum tsup bawngban hpawng hpe, 2019 ni July shata 31 kaw na August 2 ya laman, Mai Nawng buga hpung, Htingnai Ginwang hta galaw la lu sai lam chye lu ga ai. Hkrum tsup bawngban ai ten, ya hkyak hkyak, Sinpraw hkran, Miwa mung kaw sasana galaw nga ai sara ni a mahkrum madup ni jawm garan kachyan ai lam, Miwa mung gaw moi na zawn sasana sa na grai yak mat wa ai lam ni, shawng lam de gara hku rau jawm galaw sa mat wa na lam hpe bawngban la lu sai lam, matut chye lu ga ai. Myitkyina Ginwang Hkristan Hpaji Magam Dap Shiga. Myitkyina Ginwang Hkristan Hpaji Magam Dap ni woi awn galaw ai, buga Hkristan Hpaji Hpa-awn ni a hkrum tsup bawngban hpawng hpe, 2019 ni July 29 kaw na August 2 ya laman, Kamai buga hta galaw nga ai lam chye lu ga ai. Hkrum tsup bawngban ai hta, Nawku Hpung hte Hkristan Hpaji Dap Hpa-awn ni a magam lit, dai ni na makau grup yin a mabyin masa hta anhte Hkristan Hpaji Hpa-awn ni gara hku shanglawm hparan daw jau na, Hkristan Hpaji Dap Hpa-awn ni a hparan hpareng shanglawm ai lam, ngu ai ga baw ni hpe bawngban jahkrup la lu sai lam hte, du sa ai buga Hkristan Hpaji Hpa-awn ni marai 36 tup shanglawm let galaw la lu sai lam, Sara Num Mashaw Nang Awng, Bethela buga shiga jaw ai kaw na chye lu ga ai. Myitkyina Ginwang Ramma Magam Dap Shiga. Myitkyina Ginwang Ramma Magam Dap kaw na shaning shagu galaw nga ai, Ramma Gawdin Ginsup Shingjawng Lamang hpe, 2019 ni August shata 3 ya kaw nna, ginsup hpang na re lam chye lu ga ai. Ginsup lamang kata lam hpe, Sara Damau Dumai, MKBA Ramma Komiti malawm ning nga tsun ai. Ajang gaw, anhte Gawdin Ginsup ai lam hpe, August shata praw 3 ya shani kaw na, September shata praw 8 ya laman du hkra anhte woi awn ginsup shingjawng sa wa na re. Ajang ndai ning gaw anhte Gawdin pa gaw, anhte ginsup sa wa na Gawdin pa gaw, Simsa Gawdin pa kaw e ngut ai ten du hkra anhte ginsup sa wa na re hpe tsun dan mayu ai. Shaloi gaw, dai ning, anhte Ramma ni hpe kalang mi bai Gawdin ginsup na hpang wa sai shaloi, lai wa sai ten na zawn sha, anhte Hkalup Ramma jet jet hpe anhte woi ginsup nga ai re. Rai timung, nkau mi anhte ndang chye ai ni nga ai. Rai majaw, anhte ya July shata 27 ya shani wa anhte masha jep jen ai lam galaw sa wa na, dai gaw e anhte Ramma Hpa-awn ni, buga hpung ni a Ramma Hpa-awn ni grai ahkyak ai daw re ngu hpe anhte dum da ya marit. Hpa majaw da nga jang, Hkalup jet jet Ramma ni hpe woi ginsup wa ai, ndai gaw anhte a ban hte hpan, anhte galaw sa wa ai magam bungli re ngu hpe tsun yu ai. Jang dai ning gaw anhte U23 Myitkyina Ginwang Hkalup Ramma ni a Gawdin Ginsup ai hta lak lai ai lamang lahkawng hpe anhte jawm myit mang da ga ai. Langai hku na senior team anhte hpaw hpang sa wa sa na re. Senior team a hpaw hpang ai yaw shada lam gaw, anhte U23 Ginsup mat ai hpang kaw na senior ni hte anhte daw hka mat ai lam ni byin ai. Dai gaw e daw hka mat lam n byin u ga, ndai senior ni hte anhte junior ni galoi mung matut mahkai nga lu na matu yaw shada re. Dai gaw yaw shada lam, kaga langai gaw, ndai senior ni galoi mung anhte honor galaw let shang lawm wa na matu re. Bai na ndai gaw selection player ni, the best player ni hpe lata na matu, ndai hku na bungli masa anhte hkyen da ai. Bai na lak lai lamang lahkawng gaw, ndai gaw galoi mung anhte garai n galaw yu ai lamang kaba re. Dai gaw hpa da nga jang, Golden Hpung kaw shang lawm ai, Golden ninghkring ni hte Golden Hpung hta shang lawm ai ni yawng, rau sha hkrum zup nna magum bu ai hte shagrau sha-a lamang hpe, shana lamang hku na anhte galaw sa wa na re. Dai majaw, dai ning gaw anhte shana lamang hpe wu di di rai na, Golden ninghkring ni yawng shang lawm ai hte shagrau sha-a lamang galaw sa wa na, dai gaw the best player ni hpe anhte ning tawn ai ni hpe anhte shagrau sha-a ai lam, bai na hpaw awn wa tsun ai hte maren, htaning nan KBC Ramma dap kaw na woi awn galaw ai Golden Shingjawng poi hta shang lawm lu na matu, anhte U23 hpe mung lata san ai lam hpe mung dai shana galaw sa wa na re. Dai majaw, anhte kanu kawa ni, Ramma shi shadang sha ni, nu wa hpung sha ni yawng, dai ning na Myitkyina ginwang, 2019 ning a Hkalup Ramma ni a Golden Ginsup ai shingjawng ai lamang hta, alu sha nnan hpang kaw na ngut ai ten du hkra anhte hte rau lawm, rau n-gun jaw, hpaji jaw let shang lawm sa wa ga, ngu na ndai hte mi hpungdim dat nngai law, chyeju kaba sai. KBC Bawngring Magam Dap Shiga. KBC Bawngring Magam Dap kaw nna woi awn let, Israel mungdan de Bawngring Hpaji Sustainable Development Program dingyang sharin ya nga ai lam chye lu ai. Ndai lang na sharin lamang gaw masum lang rai sai lam, Bawngring Hpaji sharin hkam la na jawng ma ni yawng, 2019 ning July shata 31 ya shani Israel mungdan de angwi apyaw du sai lam shiga na lu ga ai. KBC Shamai Shatsai Sasana Magam Dap Shiga. KBC Shamai Shatsai Sasana Magam Dap kaw na woi awn hpaw ai, 27 lang na ningpawt ninghpang tsi hpaji, community health worker, CHW, sharin hpawng hpaw lamang hpe 2019 ning August 1 ya shani, amyu shi Zinglum Ginra, Manhkring Shara Kahtawng, Myitkyina hta galaw la lu sai lam chye lu ga ai. Ndai sharin hpawng hta KBC shingwang kata na, tsi hpaji hta myit lawm nna, kaja wa ap nawng mayu ai ni hpe sharin ya ai lam, sharin ladaw shata mali rai nna, jawng ngut sai ni gaw, ginwang buga ni shasam ai hta hkan nna, asuya ni n teng n hkap ai wunpawng sha ni nga ai, ginra hta ap nawng na re lam, matut chye lu ga ai. Canada Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Shiga. Canada mungdan Toronto mare kaba hta KBC nawku hpung gaw de wa ai manga ning hpring chyeju shakawn akyu hpyi hpawng hpe 2019 ning July shata 27, bat kru ya shani Bethany Baptist Church hta kabu gara galaw lu sai lam chye lu ga ai. Ndai chyeju shakawn hpawng hta Canadian Baptist of Ontario kaw nna Pastor Walter McNeil kawn Karai mungga hte n-gun jaw, nawku shara jaw ai Bethany Baptist Church na hpung up Rev. Jim Parker kyu hpyi ya ai hte, saw shaga da ai, ni nawn ai nawku hpung na manam ni, shang lawm let galaw la lu sai lam, Toronto Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hpe Rev. Labya Lajoi hpung up hte Shara Labya Naw Dawng yan woi awn nga ai lam, ndai nawku hpung de manga ning hpring chyeju shakawn hpawng hta Edmonton Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung EKBC a hpung woi shara Gumling Lawan hte Providence Theological Seminary hta Chyum Hpaji hpung jat lung nga ai, Shara Lagwi Yingkyang yan mung ra kaji ra kaba hta shang lawm sai lam, Canada mungdan hta Edmonton KBC hte Toronto KBC nawku hpung hkawng gaw KBC ginjaw hte matut mahkai ai nawku hpung re lam, Toronto Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a hpung up shara Rev. Labya Lajoi shiga jaw ai kaw nna matut chye lu ga ai. Ndau shana dat ai lam. KBC muna kit hkan magam dap, KBC Kachin Facebook page, online TV kaw nna, Wunpawng Baw Sang laika sharin ya ai lamang hpe, August shata kaw nna bat shagu shapoi sharin ya mat na ga ai. Dai majaw, mungdan kata, maigan mungdan shara shagu hkan chyam bra nga ai Wunpawng myu sha ni, tinang amyu baw sang laika hpe, online kaw nna sharin hkam la lu na rai sai lam, kabu hpa shiga ndau shana dat ga ai law. Shiga ni hpe shapoi ya ngut sai. KBC nsen mu na online TV lamang hpe hkap yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng hpe grai chyeju dum ga ai law.